Ei hnam thlatu, a kut hnung hmu thei um pakhat, Phaibawk hmun te Vangai tlanga mi an ti chu a nih. Hi hi a nuhmei, tuta an lang tak hi, tuta an lang zing hi a nuhmei umna tieng puk a nih a. Hi hi tieng hi a pasal umna, an chengna puk a nih a. A sung hi la zuk lut ei ta, la zuk nei tiu. A sung ka tun kan lut a. Ehe, lo hai lo zam za ka len e. A sung hi mi pali, a pasal umna tieng hin mi pali, pali panga vel chu hadam tak an zal thei a. An rik thei a. A dung hi fit 6 chung er or ding a na, khang hi fit 5 vel ding a na. Hi hi tuta a kuon lang mek hi a nuhmei le an tuibur inpekna. Tia thlu thang em em el a kar hi. Pindan ang deua um ni si, tukver anga um a na hi. Khutaka khun a hnuoi khun a nuhmei cheng hlak a. Fak le dawn lai hin an inpek pawl hlak a. Hi hi ei Pu Lalrung, Hmarhai pu. Ne, Pu Lalrung khawsakna a nih a, khawsawt um em em a, sul hnung um thei sun a nih a, hi hi. Ne, hlawm ngai em em el, ei pu mi lo keilientu, Hmar hnam mi lo enkawltu, mi lo thuoitu, tute na a hming chawi ngai lo. Ei ne ne, an hril lekin a hmuna hin a lo pui lem a. Pui tak a nih. Lungsa khat eng dawk a ver thein chu kut, thir hmanga ver chu hawi naw tak a nih, bang heng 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 a nih. Sia ni lim a um naw a. Kutin, kutin a hut a hawi deu tak a. Iengkhom thir hmangruo chun hmang naw ding an lang rum ta nih. Kut zie, kuta phai phin eng hut rang ni awm takin a um a nih. A bang hai heng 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 a nih. Thir hmang a ni naw ni ti chu, dawi am a nih, kut am a nih. Hi pakhat lem lem chu nin ei hriet a. A ro, a rapthlak a nih, ring lekin. Pu Lalrung a kut hnung, a sul hnunga chu hi hi. Hi, a pui pawl taka, ka la hmu le ka hriet a nih. A pu ti nga, tawkin en a. Hlak ti nga hma na. Um tak a la nih. Mihriem nuom chun cheng thei ni a, hi, in le loa a hmang thei khom a nih. Khawsakna relbawl thei ni nuom chun. Hi hi, tuta kan lut mekna hi. A nuhmei a chengna a nih a hi hi. Tlawm chun nuhmei lo chengna man ding a nih. A saka mi nek chun a chin a. A na chu an size chun ang chie um dan, a khawsak dan vel. Iengkhom um naw ni, lukham ni awm takin lai hin sang a. Thil iem an rem an si velna chu ni lo tak a ti. A pangngai reng reng in a, thir hmang chu naw hrim hrim a ni ti thei a nih. Kut zie, kuta hut ni awm tak a nih. Hi thira verna um thak naw a nih. Pu Lalrung a sul hnung hmu theia chu a la ropui pawl tak le hril tlak a la nin, tuin humhal le enkawl hi Hmarhai, eini thangtharhaiin ei tul a nih, ei sul hnung, ei pu sul hnung um sun, ei Hmar historical hmu thei um sun chu hi hi a nih. Hi hi, a nuhmeia thokin a pasal thil an pekna, an tuibur inpekna an ti a hi. Hin hma khan chu kuttum an leng chau a na hi. Ka hmu tir chun hi hi. A na chu tuhin chu a lo lien a hi. An thiem, an thiem chu ni ding a na, mihriem an thiem lien chu ni ding a na. Hi hi, Pu Lalrung hai nupa khawsak hmun a ni ti thangtharhai hriet dinga ei lo hril ngawi ngawi a nih.